Moikhan la bosti to ase. Enika ase. To moikhan to etia picnic jai ase. Etu moikhan la pastor ase. Na dikhi bhal para, piche te kiba kuribo de. Ai dikhi ase etia na. Etu new appointment ahibole ase etu. Etia karne to dangor sap ase, hoile bi piche te to hoile to pastor hoi jabole ase etu bi. To moikhan la jaga to enika ase. Sabi, jaga to enika eman sundor ase. To moikhan aji to picnic jai ase. Moikhan la group sabi, eman manu ahi ase. Eman enjoy. Takhan etu bridge ke bhoi kha ase. Eman bi bridge dangor lamba nohoi sabi to. Moikhan la party khan picnic ase. First wala, etu first etia jabole women security ase etu bi. Aro etu bi ex women security, aro etu to women pastor ni. Aro etu khan niece. Aro etu to najane, bacha khan. Khoja ase, khoja khan jai ase, etu khan sob. Khoja khan jai ase. Dal. Kun to, koi dikhai dal. Oho, cholo, cholo. Cholo. Pato chi pato na ingo na. Moikhan la jaga to enika ase de. Ekdam natural place ase etu to. Sabi eman sundor ase, jaga to enika ase. Sun bi ulai ase. Etu nodi pongchise. Hoile bi moikhan etu picnic tate nokuribo. Olop ase. Moi etia video loi thakile moikhan to net khan bia ase na. Tate moikhan la jaga etu Burma te to net line bi bia ase. Etu para to ki time te upload kuribo kobo na pare. To sabi jaga to. Sabi, ai, pani to moikhan to enika khai, eman sapa. Etu pathor chinda ba wala pani ase de etu. Oi, moikhan la jaga to eman sundor ase o. Tai jun to thanda para kapi ase sabi to. Sorom khai ase kisi de. Sorom, olop sorom khala acting dikhai ase. Aro sabi moi to picnic jai ase etu loi kena sabi to. Picnic la bunduk to etu marina ase, etu ba khabo moikhan. Etu jungle la murgi khabo. Sabi moikhan tate para jai kena to gari laga main road pongchibo de. To moikhan la bosti te bi gari ase. Rasta ase koa. To tate jai kena rasta dikhabo de, sai thakibi. Etu sal to last ase pastor khan bi. Gari rasta etu ase. Etu ase gari rasta to. Olop jungle hoise. Gari na bera bishi deri hoa para enika hoise. To sabi gari rasta etu ase, to moikhan tate pongcha piche te dikhabo de. Upai nai. Kuntu jaga hobo moikhan. Jaga etu ase koina jana piche sob dikhabo apni khan ke de, sai thakibo, cholo. Etu machine la ase de etu. Moikhan to chu nyi koi de machine la ta. Grass ase. Sabi. Odo tu pare de. Tipungchise de. Etu la opposite te game banabo ase. Sabi, etu ase. Picnic la spot pongchise de. Sabi, enika boha ase. Jaga to sabi. Takhan decoration ki banabo ase sabi, khala bi sob anina ase sabi. Jui bi tate julai na ase. Aro sabi to etu. Ki bana? Mese ban ase ni ban. Jui to enika julai na ase. Etia to khana sana to bana nai, piche te banabo de. Sai thakibi, etia to suru hoa nai, etia hi pongchi na ase, jui julai ase de. Moikhan aji picnic jai to murgi, etu pura local ase de, pure local. Eman tel tel ase, ekta. Etu ase aro. Six ase. One. One ase. Two, three, four, five, six. Eman bishi. Aji to thik para party khabo moikhan. Nodi to etu ase. Sabi, moikhan la team khan to. Ekjon to sabji eman maja para pakai ase, ekjon to bana ase. Kota khan ke khilabole pala chiba kuri ase, kota ahi na ase ni kunba? Kunba la kota ahi ase ni? Wow, solid. Aji to mitha hobo de. Oh, bhat bi eman bishi ase to. Eman maja ase etu khan de. Bacha khan eman, khate, khate. Wow, solid, solid. Wow, eman sundor. Wow, chun pi tadi jabi na. Ne, pha, niga, niga, niga. Na kaung jo, chun pi mo. Solid. Ni thonga mi chiko. Mi jiun chi. Wow, moikhan picnic laga place tu enika ase bi. Eman bhal banai na. Na, moi kyu da, moi ta pong se. Lau ga moi ne he ta. Moi ne he ji ni le cholo. Ite pa to cook kuri ase. Sabi. Acha, da kuch. Sabi, dal. Etu dal bana ase, khap de. Na khap na. Wow. So, ele pura murgi mongso class. Wow. Solid. Wow, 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 wow. A1, A1, A1. Kala location place te etu ase sabi. Picnic spot lagi am tu. Manu bi thik nai, kunba tu horai se tu. Gas te etu ase sabi. Etu ase. Cholo. Hey, phone jai te. No, phone jai na. Bhat khai ase etia. Ana pa pong lem lem. Kina cha che o epa alup che. Epa, kau chano atong atong. Mama, nani tu? Put de khabo na, pati de khabo na. De apong tu na. Sedi khai la eh. Johnny na ko. Ye pe mo pa da ma lo OMG de a ge. A ge o pa mo. Ai ma. O chon pi ni. Ani ko ta ko. Ba kam to da ma, a chong na. Tre hi da ma wa ko. Yo ko ta ki ni. Bhat kha ase, moi piche dok di ase, piche di camera lobo. Bhat khai tumor piche de. Iman moja para bhat khai ase. Video. Bhat kha to koto masi sabi to khan de. Chutia khan to thik pa khaise koa. Etia video loise hoile bi ki time te upload koribo napai de. Aji date kiman ase, pastor? 19 ni? May 19 ni? 19 ni? May 19 ni? Chiu, chiu. Murgi tu dise sabi. Ai, murgi tu dise. Wah, chiu ko, chiu sasa. Chiu sasa ko, wah, chiu ka. Hao, kha mang ka pa. Eh, mongso, mongso kala giri jai to kun khaise. Dikhi na etu. Mongso kala giri na ase to. Takhan kha nai, kha nai karne misa koi ase. Chalo, thik ase, to khushi paise. Moikhan games ki ki khilibo aro rati nohoise koile. To iman hobo, bishi khushi paise de, bhal para khai dise. Chalo, thank you so much. De, goodbye. Kali porshu aro bi same place te wo. Ase, jaga to pura. Enika banai kena. Moikhan khatam hoi jaise. Khatam hoise etia te. Hoise. You. Wah, ayok di mau. Ai, ma, ngare la bom ne no. Iman bhal koa. Ai. Hoise, etia to moikhan jai ase, to jaga to sabi enika moikhan aji prepare kuri kena khatam kuri de. To jai ase, thank you, chalo. Sabi aji moikhan khai kena taxi seat pura enika thonai na kena ase to. Iman nodi to etu ase. Moikhan aji para enjoy kurina jabole ase. To takhan aha bi dikhibo de sabi. Hey! Hey, kineka khaise? Bhal, best. Kiman khaise mongso to? Bishi khaise to. Thik khaise de mongso. Ai, chala, chala, khushi paise. Good, good, good. Hey, chi mi de chonai mu. Ah, bahau chemu. No, no, no. Lo, lo, do moment ko. Ah, sob paise. Kineka khaise? Ki dal ekla khaise? Khali dal ekla khaise naki? Oh, thik ase. Mongso to khaise koile hoise. Pai log do labo lobo lage de. Ah, ina, ina no koim na etia to. Etia de, etia la ase to. Aro aha nai to. Acha, ta na se. Gari chale bilo che. Sob manu bi jaise. Ti cha te mani thakise to hoile bi khushi para khai khatam kurina ahi ase to. Hai. Next year bi etu saal te bhabna kuri thakibo. Main road pongchise etia to sabi. Moi laga rasta te ase. Pongchise takhan bi. Iman khushi para aha ase. Picnic chala group khan ase. Melo to manu, melo pongchise, iman dur ja to mami to paise, aiya. Melo te pongchise re. Sabi. Iman khushi para sabi. Ei, iman bhal de. Rasta to enika ase. Moikhan la busti la ase. To enika jai ase. Jaga tu enika morom laga ase. India te ahina buhise tu ba Nagamese jani thakise de. Etu ba hodia manu ke logote kobole, janai de bole kura la ase to. Etia moikhan la busti pongchibo etu. Moikhan la busti bi moi busti upor para loi kena olop dikhai dibo apnikhan ke to. Etia etu la to rasta olop thik nai. To moikhan la busti pongchise. Etu to from hospital banai kena. Situation bia para khatam kuri dise. Etu bi sob bia kurina phelai dise. Bhangai dise. Situation bia hua para. Picnic pat etu ase. Busti tu. Moikhan la school. Moikhan busti la school ase to. Sabi, etu moikhan main junction ase. Etu moikhan la busti khan ase. Sabi. Dai bi inche. Dai bi sang inche. Moikhan la busti tu etu ase de. Eh. Jaga etu ase. Church tu etu ase, bana nai. Etu ase. To, etu ata ase, to, etu church la niche te bi ghor bishi ase, colony aro ase ekta. Sabi. Etu jaga te, etu tina la jaga phale bi aro colony aro duita ase. Etu bi ekta colony ase. Etu sabi, ekta colony ase aro. To, upai nai, olop, tate to olop down hobo para. Colony alak na dikha para etu ase de. To kali porshu hoile bi dikhabo to, aji to, iman ase, khushi pai jai. Chalo.